Дүүн ДОСААФ-тың өөредилге төвүнге онза солун кичээл эрткен. Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол Кызылдың школа-интернатының өөреникчилерин боодалга черинге Калашниковтуң автомадын дүрген чыырынга, часпас кара адарынга өөреткен. Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол Кызылдың школа-интернадының оолдары-биле албан ёзу эвес байдалга чаңгыс эвес удаа ужуражып турар. Оолдарның кижизидилгези, өөредилгези Шолбан Кара-оолдуң амы-хууда хайгааралында. Бо удаада ужуражылганың кол чылдагаанын дыңнадырга-ла, оолдарның карактарынга өөрүшкү-маңнай кыптыгып турган. Калашниковтуң автомадын дүрген чазып, катап эптээринге маргылдааны эрттирген. Үезин Шолбан Кара-оол боду санап көрүп турган. Марш! Калашниковтуң тургузуун анаа эвес оолдар шиңгээдип ап турарлар. Школа соонда хөй кезии шериг өөредилге черлеринге дужаап кирип алыр күзелдиглер. Улаштыр ДОСААФ организациязының боодалга черинге араалдыг боодан болгаш хол боозундан кара адарынга, боону шын шыгаарынга, эптиг тударынга өөреткен. Өөредиглиг адыгларны херек кырында, амыдыралында дайынчы хөделиишкиннер үезинде төрээн чуртун камгалажып турган акылары кылган. Тывада афганчылар, десантчылар, дайынчы акы-дуңмашкылар ниитилелдериниң кежигүннери чаш үезинде база-ла шак мындыг шериг-патриотчу өөредилгени эртип турганнар. Мурнумда шериг баар кижи чок иштиң, шеригге чедээш, автоматты уже чазып билир, белен боор мен. Шеригже мен албан баар мен, шеригге эр кижи эр апаар, кижи эр апаар, өзү шынарлыг, характерлиг апаар. Чазак Даргазы-биле эрттирген кичээлдиң түңнелинде школа-интернаттың 10 өөреникчилеринге ок-чепсекти шын ажыглаарынга, кара адарынга өөренип турган деп шынзылгалыг дипломнарны тывыскан. Постуң боттарынга келир шериг болгаш ынчалдыр кандыг-даа амыдыралга черле автомат, ок-чепсек, хамык чүвени туда бээр, аңчылар боор, шериг соонда келгеш, дөмей-ле даа ынчалдыр өске, аныяк өскенни ынчалдыр өөреди бээр, чагый бээр, жаш өөредиг деп бодай-дыр. Келир үеде ада-чурттуң камгалакчыларынга Шолбан Кара-оол Россияның Маадыры, камгалал министри Сергей Шойгунуң чуруун парлаан тускай паспорт даштын белекке берген. Удавас болур кичээлдиң темазы баш удур билдингир, Чазак Даргазы оолдар-биле кады күш-культура шагын эрттирер болган. Назын Доржу, «Медээлер», Тыва черде.